Fastyr mie diu as, well, yn Ghaelg er Radio Vannin. Well, va mee geaishtagh rish Raidió Fáilte fastyr jiu. As ren mee clashtyn Breeshey, v'ee loayrt mychione yn Ghaelg ayns Purt ny h-Inshey. As v'ee gra dy vel paart dy leih çheet ry-cheilley fastyr Jerdein ayns yn Thie Bane as ta shin loayrt bit dy Ghaelg ny mast'ocsyn. As va mee smooinaghtyn ec y traa shen, haink eh dy ve spotch dy leah, yn earroo dy cheayrtyn va shin goaill toshiaght er ny va shin er-çhee gra liorish "Tra va mee aeg!" Eer Breeshey hene, v'ee loayrt mychione tra v'ee aeg. As ta shenn raa creeney ayns Mannin: Nagh insh dou ny va mee, agh insh dou ny ta mee. As va mee smooinaghtyn, well, ta mee ayns shoh dy loayrt mychione yn Ghaelg er Radio Vannin. Well, foddee dy vel shen yn boayl dy ghoaill toshiaght. C'red t'ayn nish? As lhig dooin goll trooid yn çhiaghtin. As er lhiam's dy jean mayd goaill toshiaght er Jelune. Jelhein, Jelune. As fastyr Jelune, ta claare goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin. Ta'n BBC cur argid stiagh ayn, as ta Radio Vannin arryltagh dy chur yn moggyl AM, ta shen dy ghra, monnaghey mooadys. Ta shen yn doilleeid lesh, ta shin loayrt mychione FM as AM. Well, ta shen monnaghey menkid as monnaghey mooadys. So, MM, ta shin caillt aynshen, as t'eh orrin gra yn clane red. Ansherbee ta moggyl monnaghey mooadys ec Radio Vannin, t'ad jannoo ymmyd jeh. As myr shoh v'ad arryltagh dy lhiggey dooin jannoo ymmyd jeh'n moggyl shen, dy yannoo yn claare shoh, v'eh jeant eddyr BBC as Radio Vannin, as ta mish jannoo yn claare shen, t'eh just beggan ny sloo na oor, as ta mee jannoo ny naightyn. Ta shin jeeaghyn er ny naightyn, as loayrt mychione yn aght haink reddyn dy ve 'syn aght t'ad, as ta shen ooilley 'sy Ghaelg. As ta naighteyryn Radio Vannin, t'ad goll magh, t'ad loayrt rish sleih, t'ad loayrt rish politickeyryn, as ooilley myr shen. As myr shoh ta recortyssyn jeant oc. As ta mee jannoo ymmyd jeusyn neesht, agh ta mee goll nyn drooid, as dy mennick ta Phil Gawne, myr sampleyr, t'eh loayrt rish politickeyryn, as ta coloayrtys oc rish 5 minnid, 10 minnid, cre erbee t'eh. Agh ta mish goll trooid shen as ta mee giarrey sheese eh gys lieh vinnid y pheesh. Shen ooilley. As roish my vees shin clashtyn ny ta sleih shoh gra 'sy Vaarle, ta mee jannoo çhyndaa 'sy Ghaelg. Myr shoh ta shin feddyn magh 'sy Ghaelg cre ta bun ny chooish t'ad çheet er, as eisht ta shin clashtyn bit beg dy Vaarle. As ooilley cooidjagh ayns yn claare, ayns yn oor shoh, ta mysh 10 minnid dy Vaarle ry-chlashtyn. Myr shen son y chooid smoo, ta shen 50 minnid jeh'n Ghaelg ta ry-chlashtyn ayns yn claare shen. Ta claare elley goll Jerdein, fastyr Jerdein, as ta shen enmyssit Shiaght Laa. Haink shen voish daa chlaare va currit cooidjagh. Keayrt dy row va claare enmyssit Traa dy Liooar, ren mee çhymshal yn ennym. As va'n claare shen, v'eh jeant daa-hengagh, claare daa-hengagh v'ayn, as va shin loayrt mychione cooish, as yn aght va mish jannoo eh, va mee gra daa raa 'sy Ghaelg, as eisht va mee gra yn un red, yn daa raa shen 'sy Vaarle, as eisht va mee jannoo ymmyd jeh daa raa 'sy Vaarle, as eisht shen 'sy Ghaelg, as v'eh goll trooid yn claare gollrish shen. Va shen rish kerroo oor, myr shoh va shen 7 minnid dy lieh jeh'n Ghaelg ry-chlashtyn ayns y claare shen. As va claare elley goll ec y traa shen, mychione cooishyn co-chianglt rish ronsaghey, cultoor as shennaghys Vannin, as va shen enmyssit The Learning Curve, as va shen marish, myr ren Ruth çheet er, Dr Fenella Bazin. As fy-yerrey hoal, hug ad yn daa chlaare shen cooidjagh ayns claare lieh oor. She, lieh oor. As haink shen dy ve Traa dy Liooar. As myr shoh nish, ta mish jannoo eh ayns paart, as ta Fiona McArdle çheet stiagh, as ta Maralyn Crellin jannoo eh, as roish nish, er lhiam's dy row Adrian Cain as David Fisher jannoo bit beg er ny claareyn shen. As myr shoh ta shen, well, lhisagh eh ve 7 minnid dy lieh dy Ghaelg ry-chlashtyn ayns y chlaare shen, agh er lhiam's nagh vel, er lhiam's dy vel eh ny sloo na shen, as shen, ta'n foill orrym's, gow my leshtal. Jeheiney reesht, fastyr Jeheiney, ta claare jeant eddyr yn BBC as Radio Vannin. Ren eh goaill toshiaght enmyssit Jamys Jeheiney, er yn oyr dy row eh goll er çhebbal ec Jamys O'Meara. As tra nagh row Jamys abyl dy gholl er lesh yn claare shen, va shin aighoil dy ren Jamys Kinry stiagh dy yannoo eh, myr shoh ren shin tannaghtyn lesh Jamys Jeheiney er yn oyr dy row Jamys elley. V'eshyn geddyn keayrtee dy heet stiagh marish as dy loayrt roo, as fer jeu shen va çheet dy mennick va Daniel Quayle, as fy yerrey, tra nagh row Jamys Kinry abyl dy yannoo y claare, haink Daniel Quayle stiagh as t'eshyn jannoo, agh Daniel Quayle, Jamys Jeheiney, cha row eh dy bollagh kiart, as myr shoh haink shen dy ve Kiaull as Cooish, as lesh ny cooishyn ooilley cooidjagh, er lhiam's dy vel shen er yn oyr dy vel mee femblal eh ny s'anmey dy chur stiagh yn podcast. Ta shen çheet dy ve mysh 20 minnid dy Ghaelg ayns yn claare shen. Ta'n claare goll rish mysh oor, as ta 20 minnid 'sy Ghaelg as ta kiaull eddyr oc. Myr shoh, ta shen fer elley. As eisht ta shin çheet gys Jedoonee, as fastyr yn Doonee ta Phil Gawne jannoo 2 oor jeh claare enmyssit Goll as Gaccan. Ren eh goaill toshiaght ayns y voghrey, as v'eh enmyssit Moghrey Jedoonee, as ec y traa shen va Andy Wint marish Brian Mac Stoyll, va Brian Mac Stoyll çheet stiagh ayn, as va Brian dy mennick jannoo ymmyd jeh paart jeh skeeal va scruit echey, ren eh Dunverys yn Tooder-Folley, va shen fer jeu shen, as ren eh çhyndaays jeh Tomato Cain as skeealyn elley, as myr shoh, yn aght v'eh jannoo shen, v'eh lhaih magh ny va scruit echey 'sy Ghaelg, as eisht v'eh jannoo çhyndaays er son sleih nagh row abyl. As ayns ny claareyn shoh, er lhiam's dy vel eh jeant myr shen, nagh vel sleih gennaghtyn currit magh ass, cha nel shin dooney magh ad. Ta shin cur cuirrey orroo dy heet stiagh marin, as dy hoiaghey jeh'n Ghaelg, foddee nagh vel ad toiggal eh, agh just dy hoiaghey jeh, çheet dy ve oayllagh rish, as ayns ny shenn laghyn ayns Mannin, as cha nel eh, 40 blein er dy henney foddee, tra v'ou goll stiagh ayns ny thieyn-oast as v'ou loayrt Gaelg, va sleih çheet dy ve feer chorree as v'ad çheet as gra, "Cre'n aght t'ou loayrt yn boghtynid shen?" as v'ad feer chorree, cha row ad son y Ghaelg er chor erbee. Ta shen er çhyndaa dy bollagh 'sy lhing shoh, er lhiam, as ta mee lane shickyr dy vel yn Ghaelg ve cho baghtal er yn radio. Lurg Goll as Gaccan er yn Doonaght, ta mish jannoo claare rish oor, as ta shen goaill stiagh snaie 'sy Vaarle as snaie 'sy Ghaelg. Ec y traa t'ayn ta mee jannoo çhyndaays jeh skeealyn ny Braaraghyn Grimm son oyr ennagh, ta shin er jannoo Casino Royale, ta shin er jannoo Animal Farm as reddyn elley gollrish shen. Myr shoh, t'eh just feddyn reddyn dy yannoo 'sy Ghaelg. Dy mennick ta mee loayrt mychione shennaghys as shenn oaylleeaght as ooilley myr shen. Agh ta shen, reesht ta mee femblal shen son podcast, as t'eh çheet magh dy vel eh mysh 10 minnid dy Ghaelg 'sy chlaare shen. Myr shoh, ren mee screeu sheese eh, as t'eh er shen, as t'eh jarroodit aym nish. Ren mee coontey seose ooilley ny minnidyn dy Ghaelg ta ry-chlashtyn er Radio Vannin nish, agh t'eh jarroodit aym nish as t'eh ayns yn phoagey aym, agh s'cummey. Ta'n red scanshoil dy vel yn Ghaelg ry-chlashtyn er Radio Vannin, as t'eh ry-gheddyn, ta mee treishteil, ec dy chooilley pheiagh, as t'eh ayns aghtyn giarey, as myr va mee gra, ta shin cur cuirrey er sleih dy eaishtagh rish, dy ve oayllagh rish, as dy soiaghey jeh, dy hoiaghey jeh yn Ghaelg. Shen ny ta goll ec y traa t'ayn. Cre'n aght haink yn Ghaelg dy ve er Radio Vannin? Well, shen er coontey troddan fer va niartal ayns cooish ny Gaelgey, as va shen Doolish y Karagher. Ren Radio Vannin ve currit er bun 'sy vlein 1964. Agh cha row eh derrey 6 bleeaney ny s'anmey, va mee jeeaghyn er giare-hennaghys yn Çheshaght Ghailckagh, as va screeuyn er jeet stiagh voish Doolish y Karagher. Y Karagher, dy row kied er ve geddyn echey voish Radio Vannin dy yannoo bulletin ny naightyn. As va shen Jedoonee, just un cheayrt 'sy çhiaghtin, rish 5 minnid. As haink yn chied 'er shen, yn chied cheayrt va'n Ghaelg er Radio Vannin, Jedoonee, yn 11oo laa Jerrey Fouyir, 1970. As va shen yn chied bulletin. Cha nel mee dy bollagh shickyr quoid dy bulletin va jeant ec Doolish y Karagher hene. Agh ny s'anmey, tra haink mish dy ve oltey bing yn Çheshaght Ghailckagh neesht, paart jeh'n obbyr ain dagh mee, va shen dy reaghey shayll, as va shin reaghey sleih dy gholl gys Radio Vannin as dy yannoo recortys son bulletin ny naight ayns shen. As er yn oyr dy row mee er y ving, v'ad briaght jeem, row mee arryltagh dy yannoo shen, as va mee gra, well, cha nel mee shickyr mychione jannoo ny naightyn er chor erbee. As myr shoh, well, v'ad gra, shen mie dy liooar, just jannoo red ennagh 'sy Ghaelg, bee shen mie dy liooar. As myr shoh, v'eh gollrish Smooinaght yn Laa agh gyn yn chredjue. As va mee jannoo red ny ghaa, as eisht ren mee screeu reddyn as haink Paaie, my ven, marym, as va ny neesht ain jannoo shen myr co-loayrtys eddyr ain, as va shen mie dy liooar. As eisht va mee smooinaghtyn, well, cre foddym jannoo nish? As va mee smooinaghtyn, well, s'mie lhiam The Goon Show. As ren mee goaill toshiaght er jannoo sketchyn ass The Goon Show. Just sketch, as va mee jannoo ooilley ny coraaghyn as cur stiagh sheeanyn. As cha s'ayms nish cre'n aght, va mee jannoo er cassette. Haink eh magh dy row yn cassette va ayms as yn beealag, v'ad mie dy liooar son jannoo ymmyd jeh yn recortys er Radio Vannin. Myr shoh, va mee jannoo ad ayns yn thie aym, as va mee cur shen gys Radio Vannin, as v'ad jannoo ymmyd jeh, as keayrt dy row, laa dy row, va mee smooinaghtyn, well, va'n sketch shoh, v'eh goll er beggan, as va mee smooinaghtyn, well, 5 minnid, t'eh çheet dy ve ny s'lhiurey na shen, as ren mee shirrey leshtal, va mee cur leshtal da Mike Percival, va jannoo yn chlaare 'sy voghrey ec yn traa shen. As v'eh gra, oh, t'eh mie dy liooar, ayns yn log t'eh lowal kerroo oor. As myr shoh, va mee smooinaghtyn, well, my vees kerroo oor lowit, nee mayd lhieeney kerroo oor. As ren mee goaill toshiaght er screeu reddyn s'lhiurey. As fy-yerrey hoal, va mee jannoo sorçh dy Goon Show, agh va shen myr v'eh. As va mish ayns shen, va Paaie ayns shen, Colin as Cristl Jerry, as David Fisher, as va shin goll seose gys Radio Vannin as jannoo. As va mee screeu ooilley ny scriptyn shoh as cur magh ad, as va mee cur script gys Wally McAvoy, Wally Roughcut McAvoy, myr va shin gra rish. As va eshyn ayns yn çhamyr elley, as v'eh cur stiagh kiaull as sheeanyn quaagh as ooilley myr shen. As v'eh gra dy row eh abyl dy eiyrt er yn script, er yn oyr dy row eh oallagh rish yn çharmane er Cronk Keeill Eoin dagh blein. As myr shoh v'eh abyl dy yannoo shen. As myr shoh, shen yn aght ren mee goaill toshiaght er jannoo claareyn, sorçh dy claareyn son Radio Vannin. Ta shen bunnys 50 bleeaney er dy henney. Ah dear, bannee mee. Ansherbee, shen myr v'eh. Agh shegin dou cur trimmid er, nagh row shen agh tra va'n ennym ayms er yn shayll. Traaghyn elley va sleih goll as v'ad jannoo bulletin ny naightyn rish 5 minnid, va shen mie dy liooar. As va shen yn chooid smoo jeh, va mish just jannoo mee, foddee dagh 6 mee, gollrish shen. Agh haink shen gys jerrey tra hie Doolish y Karagher dy ghobbraghey da Radio Vannin, as va shen 'sy vlein 1977. As hie eh dy ghobbraghey ayns shen, as v'eh reaghit dy beagh eshyn, va eshyn greinnaghey sleih dy chionnaghey soilsheenyn, va shen yn obbyr echey. Agh v'eh reaghit dy beagh claare jeant echey, as ren eh cur yn ennym Claare ny Gael er. As v'eh ooilley 'sy Ghaelg, as v'eh oor, as v'eh er Jesarn, as va Doolish y Karagher cur cuirrey er Gaelgeyryn elley dy gholl gys shen as hug eh cuirrey orrym, as hie mee seose, as hooar mee magh nagh row Doolish y Karagher gimman y desk, va shen Roger Watterson. As ansherbee, hooar mee cuirrey elley as hie mee yn nah cheayrt, as v'eh gra, well, cha nel Roger laccal çheet stiagh dagh shiaghtin, er yn oyr nagh vel eh ny Ghaelgeyr, t'eh just ayns shen dy imman y desk. Row mish arryltagh dy ynsaghey yn aght dy imman y desk? Kiart dy liooar, neeym shen. As myr shoh, lurg da Roger jeeaghyn sheese harrish my gheaylin rish daa cheayrt, er lhiam, ren eh faagail eh, as va mish ayns shen marish Doolish y Karagher, va mish reaghey yn kiaull, as va Doolish y Karagher, as va shin abyl dy loayrt ry-cheilley er yn oyr dy row Gaelg aym's. As eisht va mee ayns shen, as va kiaull reaghit aym, as va mee fuirraghtyn, as va mee fuirraghtyn, as haink Doolish y Karagher stiagh ayn. As myr shoh, va mee faagit ayns shen ayns yn teyrlan, va paart dy chiaull aym kiart dy liooar, agh cha row veg reaghit aym dy ghra, cha row mee jeant aarloo er chor erbee. As hooar mee çhaghteraght voish Doolish, er lhiam's dy row eh çhing yn cheayrt shen, agh v'eh gra dy row eh cho tarroogh lesh yn fockleyr echey nagh row eh son çheet stiagh reeshtagh. Myr shoh, row eh mie dy liooar, row mish mie dy liooar dy gholl er lesh yn claare my lomarcan? Mie dy liooar. Ec y traa shen va Radio Vannin reaghey schedule er lheh son yn tourey, as tra haink yn tourey, v'eh boalley gys boalley kiaull pop, as va shen ooilley. Va ooilley ny claareyn elley screebit magh. As myr shoh haink Claare ny Gael gys yn jerrey. As tra ren eh goll toshiaght reeshtagh ayns yn ouyr, va Doolish y Karagher çheet stiagh ayn reeshtagh marish Charles Guard, as v'eh reaghit dy beagh eh claare ghaa-hengagh yn traa shen. As va Doolish foast cur cuirrey er sleih, Gaelgeyryn, dy heet stiagh, as va cuirrey orrym reeshtagh, as hie mee stiagh ayn. As er lhiam's nagh row agh mysh queig ny shey claareyn dy row jeant oc, Doolish as Charles, ec yn traa shen. Agh v'ad gra, er lhiam's dy row Doolish foast tarroogh er yn fockleyr echey, as cha row Charles Guard laccal ceau oor just er jannoo eh noadyr, as myr shoh ren ad briaght orrym row mee arryltagh dy yannoo yn claare ayns yn aght ghaa-hengagh shen. Well, kiart dy liooar, as myr shoh ta mee er ve jannoo Claare ny Gael ayns yn aght ghaa-hengagh rish, well, ta shen eh, bunnys 50 bleeaney çheet dy ve, ansherbee, nagh vel? Myr shoh, shen yn aght haink yn Ghaelg dy ve er Radio Vannin. As just jeeaghyn er-ash nish, just jeeaghyn back, smooinaghtyn er, ta mee lane shickyr dy beagh Doolish y Karagher hene jeant magh fakin dy vel wheesh Gaelg goll er Radio Vannin. As eer Radio Vannin hene, shegin dou gra, er son Radio Vannin hene. Kuse dy vleeantyn er dy henney va faaishneyder ny h-emshir ayns Roonysvaie, ayns yn Oik Emshiragh ayns Roonysvaie. As dagh moghrey v'eh çheet er ny naightyn, as v'eh gra, "Moghrey mie," as va shen Brian Rae, as er yn oyr dy vel whilleen dy leih geaishtagh rish ny naightyn ec yn traa shen ayns y voghrey, as va peiagh ennagh çheet, as v'eh gra, "Moghrey mie," as va sleih loayrt mychione shen, as haink eh dy ve red scanshoil, as ren Radio Vannin toiggal dy row shen v'ad abyl dy yannoo er nyn son hene. As myr shoh nish, ren eh goll toshiaght, claareyn gra, "Moghrey mie, fastyr mie." Agh choud's t'eh gollrish stashoonyn elley lesh kiaull pop goll, agh dy reiltagh ta bulletin dy naightyn ry-chlashtyn. As choud's t'ad loayrt mychione Radio Vannin goll er skeayley magh voish AM as FM as er-linney as DAB as ooilley myr shen. As eisht t'ad gra ayns y Ghaelg, t'ad gra, "Shoh Radio Vannin." As eisht t'ad gra shen 'sy Vaarle neesht. Agh eisht ta'n çhebbeyder cur enn er yn naighteyr, as t'eh cur yn ennym, as t'eh gra, "Moghrey mie, fastyr mie," as ta'n naighteyr cur freggyrt, t'eh gra, "Moghrey mie, fastyr mie." Cha nel ad jannoo ayns aght faghidagh. Cha nel ad çheet er, cha nel ad cur oyr, as cha nel ad cur leshtal, as t'eh just red cadjin, lane cadjin, as shen yn aght dy yannoo eh, as shen yn aght ta sleih çheet dy hoiaghey jeh'n Ghaelg, dy vel eh ooilley mygeayrt-y-moo, as t'eh ry-chlashtyn myr red cadjin 'sy veaghey. As ta shen, er lhiam's dy vel, well, ta Radio Vannin toiggal shen, as ta mee jeant magh, ta mee lane shickyr dy bee Doolish y Karagher jeant magh ec yn aght ta'n Radio Vannin er cooney lesh y Ghaelg, as yn aght ta'n Ghaelg cooney lesh Radio Vannin.